Ang le thanng khe le, ang le kthoi ongmo ba ye, ang le te le thanngmai si ya ro le. 17 bosor ka le ang aro tong ye, ang tang ye. Bo khe chini mkhui yo Usarong Reang se. Khe bini para khe bo Asa para, khe bini bsai ni mmung khe bo Amit Kumar hing ou. Hing khe bini para khe bo Khedasora. Khe akhe bo ye waiha ni che wainoi, wainoi che waitham khe bo mi hing ye chung no sa ye khnari ou. Khe, ba khe bumo le ale hayouh le thanng tongmai ya. Are hing ye bo chung no sa khnari ou. Chung lalaimo khe 17 bosor kaha, saphung khotham kaha. Are hing ye chung no sa ye khnari ou. Akhe bo ye broi kma hing ye kau sa poila ni se paithai anjara nai tong hing joto no ma siri phi ou. Poila wo le, brekhe brekhe ye onglai mi nang khrouhnoi le brekhe ye salai phi mi, kma no balai phi mi, bo ni tui ye sa khnari khe de. Poila ni khe bung arao ni ye phai ha. Khorang ta sa to de. Achu ni mchamari bai khe bung phaikhlai ha. Buktui zaga wo. Nouh wo no thanngkhlailai ha. Ang khe aimkreh sung no mai chá ye tongso ha. Chápai ha. Abo ong khe bung no phaimo nuh khe, bung no ha mai chári ni hing ye ang thanngkhlai ha. Hing khe abo achu ni mchamari pho no tong ou loge wo. Bung no pho chá di hing ha, bung khe chá ya. Arpho aini nouh brouh no khe ang chári pai ye zai khe ha na koi. Abo ong khe, abo mama pho no baina taoh le chápai ha ba, nung pho thustouh, ang pho thanngnai ha hing bung khuinang ha. Hing khe, arphuh wo khe aini pal phone khe hing ha, kam tang le naima, haba thanng le naima. Abo ong khe bung phone khe hing khe ang khe salai ja ha. Arphuh pho aini pal no pho bung kau ja ter ja sa hing ha. Sa hing khe, Remi kama, bodei ma rao le mtang kau le ta khna di, are sa tong se hing khe. Bung, ang phone salai pai ya khosning se bung phone toing di hing ye se, nouh skang ni doka bre ha na koi. Ano ekdom girsi ye, yaktouh samthing khe ang building thongla no khai di ong ye, bo kpal rao pho no rbom thanng ha. Hing khe ang mukhrouh pho no mihing ha. Hing khe ang baihkhouh ye no nouh chu ni doka phiao ye khaih ja ha. Khaih khe ang hor ongphimo ye mungha pho nuh ya, hing khe nouh ni abo rod, nouh ma tang khemo rod, hor o ba boro yaphang rao ang chau dei ha na koi. Bo. Jang bai, jang bai, na ya, kok. Abo khe ong khe, aimkreh sung no ang khaihsa phai ha. Khaihsa phai khe, bung uchih ha ruhphreh phai ha na koi. Ruhphreh phai khe, bini mobile ba ang aini pal bai salai tongmo ba. Abo ong khe phone ang bung no ribi mai ya. Hing khe ang jokhon kasouh phai khe aimkreh no bo aphuh pha ni mobile la ye ting ra di. Hing khe ang aimkreh no se yaphai ri ha. Khe bung no toing ha. Abo ong khe bung jokhon kasouh phai khe mobile hing chih phai khe, ang bu taoh kha ha nouh wo chom tong ha. Bung khe amung sung tong kho bai kha ye thanng khe, amung bai khe mobile yaphai ha. Hing khe bung khe proh proh phu khlai se, bloi phu khlai se, bung khuithai khaoh ha. Mobile no? Mobile no, bini mobile no. Khuithai khaoh khe, bung kla ha. Baha khe apa sung bai phone no hing ha, kchangma khe thanng thui di. Kaham khe thanng thui di, chápai nungpai khe thui di. Are khe ro thua nai, nouhma thanngkhlai ya. Ro thua nai. Abo pho bung kau khna ya. Bung uchih no thanngkhlai phi ha. Uchih phaisa phi ha. Bini mobile no ano mobile ri phai di. Aini sim ri phai di. Hing ha bung. Abo khe apa bai khe hing ha. Nung búkhau phi ye brekhe bung rimai nai? Ta ang aini mobile búkhau nai, nung le ri de rimai no? Hing lai ha brao phasang noi. Saohthai ha, saohthai ha. Brao tulaimo ni tate wo ang aini pressure lai tau ye. Ang ha pho siya khe ye ang lo rao sapai ye thanng ha. Abo no bung khe hing yo, sewai ong mi. Are ong ye tong mi, bung hing ha. Acha, bo mo le brekhe brekhe bo? Bung bumo khe waiha ni wainoi, wainoi waithamma klái thanng ha. Taoh bai khe? Taoh bai khe waithamma klái thanng ha. Poila wo khe bung mkoih thoi ksom dor ye bu pho, bung bumo kroi hing ye bung kau sa ou. Arpho aimkreh sung le nuh ou, aimkra sung nuh ou. Abini second ong phi ha, uchih bung ang no kha ye, Asa para nung tere thanng ya hing ye ko se di hing ye ang no bung kha ye bu phi ha. Ang tere le thanng si ya apa hing ye ang bung no ko se ye ang mang ha. O, nini nouh kha Asa para wo? Khe bini nouh le? Aro Kheda Lalmohon para wo. Lalmohon para, Khedasora. Abini taoh wo ong phi ha, nung mobile tui nai upojukto kroi. Nung mobile tui khe, mma song bai, nang achai mobile nung kau hamya jukti ri lai nai, ang no hing phi ha. Ong khe, ang le kaha hamya, amung rao yang tongmo ba ya le khupom phamai nang ou. Ma hamya ang jukti salai tong mi. Nung no ang hamya the daoh daoh samo tong khe, bsa muhkhang ya pho ang thanng thou hing ang bung no sa ou. Abo ong khe bung hing ha, ar bo ya le waiha ni wainoi, wainoi ni waitham ong ye thanngmo bo ye. Ang le taoh wo le thanngmai si ya no ha. Bung sa ou, sombar sal wo pho. Acha, taoh bo last wo bo mo le sakchi kal? Sombar sari hor wo, hor ni 8 ta wo bo. Bumo le latha bai de bu, na yak bai de bu? Ekdom bung bar khe girsi ye. Ang kathingma ka yang thanng khe, ai, paka thongla khai dei khe ong ye, boini kpar bom tha, nouh chung ni doka khau ye, ang kha ye thanng khe, abo ong khe aimkrai song no phai khe, bo gothon ar khonglai tham se. Aimkra no pho no bung beton rao bai pho khuithaih ye nangri ha, dugu pho mai ha aimkra song pho. Mane bsai ni mpha? Ong khe aimkra rao ha pho no dugu mai ha. Aimkrai mkra no le ang hamya hingmai ya the ha pho. Brao tong pho no ang asuh khe aimkrai no ang tui ye khaihmai ou. Ong khe aini achaimo no pho ang keha no pho ang sa ya. Aimsei no se ang phone khe hing la hing ou. Ang no le ma bu te ami mpha bai. Ang le bahha bahchamai ya. Aini pressure rao lai tau khaoh se ano ar khe ye thanng ha. Hing pho khe aini soi phai phai bung la phai mi se. Miya pho doctor daksa khe ye, aini soi se khe ye tong ou. Aini le poicha kha pho kroi. Taoh phung hing phi ha, phone khe phi ha. Barma ni beri pha ye, toimo poicha khau ye tinang tha mi hing bung mi phi ha. Ang le Barma ni beri pho sning ya khou, Barma ni rang pho sning ya khou, ang le brekhe ong tong pho si ya khou. Bo kau pho bung sa ou. Ang le thanng khe le, ang le kthoi ongmo ba ye, ang le tre thanngmai si ya ro le. 17 bosor ka le ang aro tong ye, ang tang ye chámo. Mane nung hayouh thanngmo? Ang bo ya le kri pho kri ha, la pho lachi ha. Ang betha khe ang choungsouh ye nai ha, ang le tongmai si ya no ha. Aini jrom somo bai khalangmo le, betha khe ang khalang se ha. Acha, bung bai bsa maimo le khruhsi kala no? Khutham ka ou. Khe khutham. Kla khruhsi, broi khruhsi? Broi rao sroh sai le. Khe bung bai lalaimo khe bosi kisi kala no? 17 bosor ka ha. 17 bosor. Khe nini para le boro wo? Asa para wo. Khe bini para le buktui yo? Kheda Lalmohon para wo. Bsai ni mung le kma mung khe? Omit Reang. Khe nini le khe? Usarong Reang. Hing khe taoh no nung le sa ha chung no, waitham bo ha no, akhe akhe pho bo ha, khe pho bo ha saphimo le, taoh so nung naimo le kma no nai mi? Taoh ang naimo ma le, bung le kole bole kheno bung le ongmo kroi kheno kau le sa nai. Are pho bini bkha no le ang le sisouh ye thanngmo ba ye, ang le tre le aro le thanng ye le tang ye le chánai le ang le kri ha, thanngmai si ya. Bung ano bihih hing ye, bsa hing ye, bung maya ong ye tong khebu, ro aini nouhkha khor no aini achaimo ta khum khuni samo no bung tongphai thou, aini amung no pho no bung no tuisa ma toi nai. Nini kau khe, ang le tre le kheda sora le hayouh le thanngsi ya. Thanngmai si ya. 17 bosor tong ha. Khe akhe bo ye bung jodi a jang Asa para wo tongphainai jodi ongmo khe, ang lasao phi nai. Ar de? Lasao phi nai. Mane ro no nouh tang ye tong nai.